अरे तू चिंता ज मत कर। थाका हूँ की रियो है कि चुनाव अपन सॉलिड जीती रिया है, 101 परसेंट। इका बेची दूंगा भंगार का, या बेचे यो चलियो लीनी का, स्कॉर्पियो पे स्कॉर्पियो खड़ी रहेगी। अरे इत्तो पैसो बांटूंगा गांव में, इत्तो पैसो बांटूंगा, दारू वाला का दारू दी दूंगा, जिका जो चाव वो दी दूंगा, लेकिन चुनाव तो हूँ जीतूंगा। थाका चुनाव चिन्ह मालम है नी अपनो? भंगार को निशान 11वाँ नंबर पर। हाँ, या इका तो ली जाई रियो हूँ, बेची ना हूँ अभी हाल। हाँ, स्कॉर्पियो पे स्कॉर्पियो खड़ी कर दांगा, तू टेंशन ज मत ले। हाँ। ए काका जी, भैया जी, भैया ध्यान जी राखो जो फिर, हाँ, है नी? हाँ, हाँ। अपनो चुनाव चिन्ह भंगार को निशान, है नी? ध्यान राखो जो तमारा छोरा को। काका जी, ध्यान राखो जो फिर तमारा छोरा को, है नी, चुनाव में। तमारा भरोसा ज खड़ो होयो है। नहीं, का मतलब, है ने? दो लोगा की नहीं तो। नहीं, नहीं, दी दांगा, फिर हिसाब बाद में कर लांगा। तम आशीर्वाद रखो जो तमारो। हाँ। है नी बाबूजी? बाबूजी। हाँ। पत्ती को बाजार चौक में पूरे मोहल्लो बने दांगा पूरो। पूरा गांव का आठी गांव का पत्ती खेलेगा मां। फुल व्यवस्था कर दांगा। तो जो फिर ध्यान राखो जो, चुनाव में खड़ो होयो तमारा भरोसा। मालिक आज तक ध्यान रखता है, तमाम का बिना पैसा के राखोड़ा को वोट देणो तमारे। पैसा चावे? हाँ, पैसा चाहिए। अब तो कोनी यार, कित्ता चावे बोलो। अंकल जी, अंकल जी। खुश रहो, खुश रहो, खुश रहो। ध्यान राखणो है फिर। बिल्कुल ध्यान रखांगा। चुनाव चिन्ह मालम है नी? भंगार को निशान 11वाँ नंबर पर। बिल्कुल, चुनाव चिन्ह तमारो मालम है, लेकिन थोड़ी मदद करो, अपनो खारो वारो भरो, नेताजी, ऐसा कईं वहाँ यार। अभी मदद करो। फिर रोजू कब करोगा? चुनाव बाद कईं? चुनाव बाद देख लो जा यार। अरे, चुनाव बाद तो कईं मालम, अपन मिला नहीं मिला। तमारो पूरो ध्यान रखा है, देखो जरा थोड़ा डलवाओ। डलवाना पड़ेगा। हाँ। कितना वोट है अपना घर में? अपना घर में है 25 वोट। ओहो, फिर तो डलाना पड़ेगा यार। कोई देखी नी ले यार, इनसे तो मार्केट में इज्जत खराब ही जाएगी। चलो साहब, है नी? नेताजी, एक और, एक और यार, नेताजी कईं यार, एक और डालो यार, अरे कईं नेताजी यार, अरे यार, चलो, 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 एक और अरे डालो। सभी मतदातागण ध्यान दें, हमारा चुनाव चिन्ह है भंगार का निशान, भंगार का निशान। राम राम सेन साहब। राम राम। कईं हाल चाल है? बढ़िया। फिर चुनाव में वोट अपना देणो है भंगार का निशान पर, 11वाँ नंबर पर, ठीक है नी? बिल्कुल साहब, तमारे जान का कटिंग को 50 रुपया चलिए। हाँ, तो 200 रुपया कटिंग करवे। हाँ, हाँ, तमारे और बाकी 100 रुपया। तमारे जान का। ये थोड़ा पैसा रखो। बाजी, ध्यान रखणो है फिर, है नी? हमारा छोरा को लो। वोट अपना देणो है भंगार का निशान पर, बाबूजी, है नी? फुल ध्यान रखो, चलो। अरे, लोगों को तो जीने के लिए धड़कनों की जरूरत पड़ती है, लेकिन मेरे लिए तो मेरा दिल भी तू ही है ने धड़कन भी। तेरी खुशबू से मुझे सांस आती है मेरी जान। आहा हा हा। अरे रमेश भैया, ध्यान रखना फिर, अरे ठीक है ना? नेताजी तम? हाँ। लो, लो, लो। चुनाव चिन्ह पता है ना, भंगार का निशान 11वें नंबर पे। हाँ, वो तो बिल्कुल समझी गया, हम समझी गया। ठीक है, चले फिर। हाँ, चलो, चलो, चलो। दे देना वोट, है ना, फिर घर भर को लेके जाना उस दिन चुनाव वाले अरे दिन। पर असत थोड़ी वोट दे दांगा कईं। फिर कैसे? ये गिलास नहीं, डिस्पोजल ना खाली पड़्या, भर दो। कितने वोट है अपने घर में? 25। 25 वोट है? हाँ। चलो, चला फिर। सगला वोट तमारा ज। चला। फुल सपोर्ट। अरे ठीक है, वो तो चला फिर। अरे ना, ना, चला ना। का साथ बठीन क्या गा यार, अरे सरपंच साहब, अरे नहीं बैठो। अरे आगे प्रचार अरे करनो पर और प्रचार की माँ की आँख। अरे नहीं यार, म्हारी बात सुनो, चुनाव हो जाएगा म्हारी बात सुनो। हूँ चुनाव हो जाए जब म्हारो एक सपनो थो कि होना वाला सरपंच साहब का साथ बठीन पीऊंगा। आज म्हारो सपनो साकार होई गयो। 2 मिनट बस खाली यार, तम जो पकड़ो, पकड़ो। अरे यार, पर सरपंच साहब जब हूँ किरो नी, 25 वोट है अपना एक ना। तम भी लो। अरे, म्हारी बात सुनो। अरे लो यार सरपंच साहब। आचार संहिता में बस, बस। अरे पर अरे इतनी वो सी में भाई का बासी आएगो यार। अरे काई को बास, इलायची खाई लो जो। अरे बस, म्हारो आगे भी सपनो, प्रचार करनो है। म्हारो सपनो पूरो नहीं हुयो, नहीं तो वोट नहीं दूंगा। हाँ। सरपंच साहब, ओ सरपंच साहब, चलो, अबे प्रचार करनो है अपना। हाँ, या बात है ना, एकदम सही की है। चलो, चलो, प्रचार। चुनाव तो हूँ जीतूंगा, यो म्हारो वादो है। थारा घर का वोट तो आई जाएगा नी? बिल्कुल। म्हारो भाई, अरे तू तो वो चुनाव चिन्ह कईं है अपनो? अपनो भैंस अन पाड़ो तो नहीं कजा कईं? अरे वो भैंस पाड़ो थोड़ी, वो भंगार, भंगार, भंगार। Oh, no, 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 no. सरपंच साहब, तम जीती गया चुनाव, है ना?